ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዐት እለ ለዳለ አክባር እቀርብ እልኩም። ተፋሲል አክባር። እት ምዴርየት ሰንዓፌ፣ ዮም ዓመት ዲብ መርከዝ ሸትል ዐዳጣል እምባለኻ ለትዳላ፣ 158 እልፍ ሸትል እግል ልሸተል ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ለሽቁል ታብዕ ለሀላ በዐል መቅደረት ዕጨይ አሰይድ ግርማይ ስዩም ሐበረ። እግል ኤሪና እተ ሀበያ ሐብሬ አሰይድ ግርማይ፣ ምነ ዱሉይ ለህላ ሸትል 100 እልፍ ዲብ ሕዛእ ወአካናት ዕሩቅ፣ ሐድ 30 እልፍ ዲብ ሐረት መአሰሳት ወአካናት ዕባደት፣ 28 እልፍ ህዬ ዲብ አብያት ወሸዋሬዕ መዳይን እግል ልሸተል ክምሰልቱ አብርሃ። እት መርከዝ ሸትል ዐዳጣል እምባለኻ፣ ምነ ግርበት ወሬሕ ጁላይ እግል ልሸተል ለልአምር ዕጨይ፣ ቀየሕ ወጸዓዳ ቀላሚጦስ፣ ነረድ፣ ኒም ወርግሬጌ ወፈርፈር፣ ተሰስ ወለትፈናተ ጅንስ ዕምባባ፣ አንጀባ ወብዕድ ዱሉይ ክምሰል ሀላ ተአመራ። በዐል መቅደረት ዕጨይ ሻብ ክብሮም ገብረዮሐንስ እብ ጀህቱ፣ ዲብ ፊራሮ ገማል ዲብ ረአስለ ዕጨይ እግል ኢልስረት ለትገብእ መዳፈዓት ለሸተላ አስክ ለትትሐዜ ደረጀት በጽሕ ራዕዮት ምህም ሰበት ቱ፣ እብ መትሐሳር እግል ልትከደም ትፋና። መመቅረሓይ ሽቁል ናይለ መርከዝ ሸትል አሰይድ ተደሴ ተወልዴብርሃን እብ ጀህቱ፣ ክል ሰነት ምን ወሬሕ ጁላይ አስክ አጎስት፣ 105 እልፍ ሸትል እብ ሸዐብ ወፊራሮ ዐማር ደረሳ ምንማ ልሸተል ዓቅቢት ሰበት ኢትገብአት እግሉ፣ ክመ ለተሐዜ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ይህሌት እንዴ ሐበራ፣ እዳረት ምዴርየት ወፈሬዕ ውዛረት ሐርስ እንዴ ኢልትሸተል፣ እብ ሰበትላ ልሸተል እቱ አካናት ወዓቅቢት እብ ሕበር እግል ልክደሞ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። እብ 15 ሸቃላይ ወሰልአስ ሰብ መቅደረት ለሸቄ መርከዝ ሸትል ዐዳጣል እምባለኻ፣ ዲብ አዳለዮትላ ልሸተል ዕጨይ፣ ክል ሰነት 105 እልፍ ሸትል እንዴ አዳላ፣ እግል 22 እዳረት ደዋይሕ ወዜዕ። መሐበር ምስኩናም ሐርብ መሔርበት ኤሪትርያ ቅስም ኡሩብሩ ሽዌደን፣ አንፋር መጅልስ መርከዚ አግደ መሐበር ለሐድረው ሙእተመር ወዳ። ዲባ ምስኩናም ዕላመት ጅንስየትነ እበ ትብል ስቅራት ለገብአ ሙእተመር ቅስም ለትነዘመ እንዴ አደቀባ፣ ዲብ በራምጅ ወጠን ወመሻርዕ መሐበር እግል ልትዓወት መሻረከቱ እግል ለዓቤ ወአንፋር ሐዳይስ እግል ልረቤ ቀራራት ሓለፈ። እት ደንጎበ ህዬ ወራታትለ ቅስም ለተትመቃርሕ ጀሀት ሐዳስ ተሐሬት። እብ ጀሀት ብዕደት መሐበር ምስኩናም ሐርብ መሔርበት ኤሪትርያ ቅስም ኡሩብሩ 70 እልፍ ክሮነር እግል አግደ መሐበር፣ 10 እልፍ ህዬ እግል መዳፍዐት ኮቪድ 19 ትበረዐ። ስካን ዐዲ ሐንስ ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ ዲበ ድዋራት ልሸቄ ለሀላ ከዛን እመርግ እግል ኢልትመላ ዲብ ካረሮት መዳንን ከድሞ ህለው። መመቅርሓይ ሽቁል እዳረት ደዋይሕ ደብሪ ዐዲ ሐንስ አሰይድ መልአኬ ተክለአብ ወካትበተ ልጅነት ዐማር ዐዲ ሐንስ መምህር መሰል ግብሬመስቀል ዲበ ሀበዋ ሐብሬ ለዲበ ደረሰ ድዋራት ልሸቄ ለሀላ፣ ዲበ ደረጀት ተሚም ለባጽሐ ከዛን መደት ረያም ክድመት እግል ለሀብ ሸዐብ ዲበ ሳምን ክልኤ ዶል እት ልትፈረር፣ ዲብ ካረሮት መዳንን ሸቄ ክምሰል ሀላ ሸርሐው። መስኡለት ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ አሰይዳ ኤልሳ ሩስቶም እብ ጀሀታ፣ እሊ 10 ምትር መትወቃል ወ265 ምትር ሪም ለቡ ከዛን እግል አዳም፣ ንዋይ ወሐርስ ክድመት እግል ለሀብ ልሸቄ ክምሰል ሀላ እንደ ሸርሐት፣ 75 ምእታይት ምን ሽቁሉ ክምሰል ታማ እንደ ሐበረት፣ ስካን ለረአዋ መሻረከት ወመሰባል ሐመደት። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ለኬዋ እብ መትነዛም ትሩድ ሰርጉሉ ክምሰል ህለው እንደ ሐበረው፣ እዳረት ምዴርየት እባ ወዴታ እግሎም ሰዳይት ወመታብዐት ሐመደው። ዐዲ ሐንስ ምን መቀርካ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ሐድ 3 ኪሎ ሜተር ራይመት ለህሌት ዐድ ታ። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና አብያት ለቦም መዋጥኒን እግል ጀሃቶም ሰማሕ ክራይ ወደው። ምን እዳረት አቅሊም እብ አሳስላ ባጽሐታና ሐብሬ ዲብ እዳረት ምዴርየት ሰምበል ስካን አሜሪካ አሰይድ አስፍሃ ወልደምክኤል ምስል ጼዋይቱ አሰይዳ ለተንጉስ ልጃም እብ አብያት ቦንዲ ለልትአመር ድዋራት እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ጎዳይፍ ዲብ ጀርመን ለትነብር አሰይዳ ገብርኤላ ተመልሶ እት ቀሐውታ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይዳ ግዖይ መለስ ዲበ ቀሐውታ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዲበ እዳረት ምዴርየት አክርያ ዲበ ከነዳ ለትነብር አሰይዳ አሚራ አድም ዲብ ባጼዕ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ሰነት፣ ዲብ አዲስ አበባ ለነብሮ አሰይድ ብኤዘር ዘርኤ ምስል ጼዋይቱ ለትብርሃን አብርሃም ዲበ ማሕራም ጭራ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከዎም። ሕድ እበ ሸቢህ ዲበ ምዴርየት ጋላ ናፍሒ ዐዲ ገምበሎ፣ አሰይዳ ሰረቀ ተኽለ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ሰይዳ ምልእተ ሀብተጽዮን እግል ወርኦት በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ሰይዳ አበባ ወልደርፍኤል እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ዐዲ ጓዕዳ ስካን ዋሽንግቶን አሰይድ ዘመደ ተኽለምክኤል ምስል ጼዋሁ አሰይዳ አልጋኔሽ ገብረአብ እግል ወርኦት በዐል እጃር፣ ስማ እግል ትሸራሕ ለየሐዜት ዲበ አሜሪካ ለትነብር መዋጥናት እግል ክልኦት በዐል እጃር፣ ስሙ እግል ትሸራሕ ለየሐዛ መዋጥን እግል ወርኦት በዐል እጃር፣ ዓይለት መርሑም ዑስማን ሐሰን እግል አርበዕ ሰብ እጃር፣ ዲብ ሆላንዳ ለትነብር አሰይዳ መአዛ መሐሪ እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ አሰይዳ ለተንጉስ መንግስተአብ ህዬ እግል ወርኦት በዐል እጃር፣ ክል ምኖም ከናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲበ ብሪጣንያ አሰይድ መንግስተአብ ብርሃኔ ምስል ጼዋይቱ አሰይዳ ጽጌ ተወልደ እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ ክል ምኖም ከናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ገብራይ አስመሮም እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ ስሙ እግል ትሸራሕ ለይሐዛ ምን ስካን አሜሪካ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ሰነት ክራይ ጠለቀዎም። አምበል እሊ፣ ዲበ እዳረት ምዴርየት አርበዕተ አስመራ ሙናድል ማርቆስ እምባዬ ምስል ጼዋይቱ አሰይደ ህይወት ተኽሌ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ እግል ሐቴ ህዬ አስክ እት እድንያ ህሌት፣ ዓኢለት መርሑም ጸጋይ ገብረስላሴ እግል ሰቦዕ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዲብ ምዴርየት አበሻውል ዓኢለት መርሑም ከበደ ጸጋዬ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይደ ምብራቅ ተዓሬ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዲብ ኢጣልያ ለነብር አሰይድ ተስፈሚክኤል ገብረገርጊሽ ምስል ጼዋይቱ ሐዳስ በርሀይ ህዬ ዲብ ቀሐውታ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ መሐከዎም። ዲበ ምዴርየት ጸጸራትማ ስካን ኖርወይ አሰይደ እዝግሃርየ ተክለሃይማኖት ምስል ወላታ ኤደን ገብሩ ዲብ ቪላጆ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ስሙ እግል ትሸራሕ ለይሐዛ፣ ዲብ ሆላንዳ ለነብር ዲብ አብያት ጀርመን እግል ዎርኦት በዐል እጃር ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ ዲብ ሽዌደን ለነብር አሰይድ ዐንዳይ አብርሃ ዲብ ቤት መኻ እግል ዎርኦት በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ አሜሪካ ለነብር ክፍለጽዮን ግርማጽዮን ዲብ ቪላጆ እግል ዎርኦት በዐል እጃር ናይ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ጀርመን ለነብር አሰይድ ሀይሌ ተክለገርጊሽ ምስል ጼዋይቱ አሰይደ ምድገት ገብረሐዋርያት ዲብ ዐተርያ እግል ዎርኦት በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ ጠለቀዎም። እላ ክርን ገቢል ታ። አኽባር ኻርጅ። ማሊ። ሜርሐት ሐምስ አንፋር ድወል መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ፣ ኤካዋስ፣ መሻክል ማሊ እግል ልስከብ ማሌ ለሀ ዮም 23 ጁላይ ዲብ መዲነት በማኮ ለወደው ህድግ አምበል ፍሬ ክምሰል ትፈንጠረ ትሸረሐ። ለሜርሐት ለትመጽእ እትኒን ዮም 27 ጁላይ ህድግ እግል ሊደው ክምሰልቱ ለሐበራ ለሔሰተ ፍገሪት እግል ትትረከብ ሰእየቶም ሸርሐው። ምናተ፣ ሜርሐት መትቃውመት አሕዛብ ማሊ መቃወመቶም እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ለሐዝሮ ሰበት ህለው፣ ዲብ ውፋቅ እግል ልብጽሖ ለሀለ በክት ሑድ ክምሰልቱ ለሓለት ምን ቅሩብ ለታብዖ ጀሃት ለሐብሮ። እት መዲነት በማኮ አምዕሎታት ሐቆ ለአተላላ ድድ ሕኩመት ለገብአ መቃወማት ሸዐብ ሓለት አምን ማሌ ክምሰል ተጎጌ ተቃሪር ሐበረው። ቻይና። ቻይና ወህንድ ፍንጌሀን ክሉቅ ለሀላ መሻክል ሕዱድ እግል ልባልሓ ዮም 24 ጁላይ ህድግ ውቁላም ሰብ ሰልጣት ወደያ። እተ ህድግ እብ ሰበት ለትበጽሐት እትፋቅየት ሐብሬ ምንማ ይህሌት፣ ለመሻክል እግል ልትሀወን ዶር ሰኒ እግል ልትቀደም ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ክልኤ ለደውለት ቀደም እላ ለወደያሁ ህድግ ፍገሪት ምንማ ኢትረከበት ምኑ፣ መሻክል ሕዱድ ሃድእ ክምሰል ሀላ ልትሸራሕ። ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ጁን ፍንጌ ጄሽ ክልኤ ለደውለት እበ ገብአ ደግሽ ምን ልውሕዶ 20 አንፋር ጄሽ ህንድ ክምሰል ትቃተለው ተቃሪር ለሐብሮ። ሐቆለ ሐደስ ቻይና ወህንድ ዲበ ለአትከሐድ ድዋራት ጄሽ ክምሰል አትፈረረያ ልትአመር። ለደግሽ ዐስከሪ ሐቆለ ዲብ ሰነት 1967 ፍንጌሃን ለገብአ ሐደስ ለዐቤት ከሳር እንሳንየት ለአጅራ ክምሰልቱ ልሸራሕ። ሜልከት አስለሐት ነወዊ ላተን ቻይና ወህንድ ሐድ 3400 ኪሎ ሜትር ለሪሙ እብ ዋጅብ ለኢትረሰመ ሕዱድ በን። ናይ ደንጎበ ኸበር። ክስሐ ማይ እብ ዓመት ምሒጣት ህዬ እብ ፍንቲት ዲብ ሰነት 2040 እብ ሰለስ ዕጹፍ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ድዋር ሐዘረው። ለዕልብ ምስላ ናይለ ሐልፈየ ሐምስ ሰነት ዲብ ልትርኤ እብ ሐድ ዕጹፍ ውሱክ ክምሰል ሀላ ለሰብ መቅደረት ዲብ ሸርሖም፣ ለከስሶም ጀሃት እግል ክርዓቱ ዶሮም ሐቆ ኢቀደመው መሻክሉ ቀሊል ክምሰል ኢገብእ ሐበረው። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ሀወኖት እንደ ትበህላ ለፈረ፣ ዕማም አፍ ወአንፍ በህለት ማስክ እተ ክምሰልሁመ ናይ ጆንያት እብ ብዝሐ ዲብ ማይ ልትለከፍ ክምሰል ሀላ ለምኤምረት እብ ተውሳክ ሸርሐው። ሰበብላ ክስሐ ዲብ እት ማይ ለነብሮ ሕያያም እብ ዓመት ዓሰታት ህዬ እብ ፍንቲት ደረር ክቡድ ጀሬ ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለሐብሮ። እግል ክርዓት እላ ምሽክለት ለልትነሰእ ምስዳራት ትሩድ ክምሰል አለቡ፣ ምስለ ድዋር ዕላቀት ለቦም ጀሃት ለተዐግቦ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ እንደ አትመምና፣ ዲበ ተሌ በርናምጅና ዐዴኩም።